राम राम भाई सारा ने, मैं अपना साहिल शर्मा भाई। आज भाई सुबह सुबह भाई कंपनी में तो आ लिए थे भाई, कंपनी में तो क्या थे, 8 बजे ही आए थे। साहब का फोन आया था, फिर वो बोला भाई 8 बजे डटना पड़ेगा, तो प्लांट आले ने कही है। ये प्लांट आले नू बोले, बाकी तो भाई दिन आले रात आले थे भाई, नाइट में रुकना पड़ेगा, आना पड़ेगा तीन दिन है। फिर हम नाट नूट गए थे, नाट गए थे भाई। फिर भाई नू बोले भाई 8 बजे डटे, 8 बजे डटे थे, 1 घंटा डटे थे भाई हम, 1 घंटा डटे हमारे भाई। फिर 1 घंटा डटे बाद भाई फिर हम आ लिए थे रूम पर। रूम पर भाई ने चा चू बना के कर ली थी तैयार, चाय कर ली थी भाई तैयार भाई। चाय कर कर के भाई वो तो चला गया था कंपनी में भाई, मैंने कंपनी में मिल्या था, जूते चेंज करके, लाल थे भाई, काले थे सूज, सेफ्टी जूते हैं भाई, मैंने तो कहना तो आवा कोनी इंग्लिश में, इंग्लिश में कमजोर है, आपने बेरा होगा भाई, बेरा के, बताई कोनी, आ भी बताऊँ भाई, इंग्लिश में तो कमजोर है भाई, थोड़ी के घणी कमजोर, पढ़ाई में तो कमजोर ही था मैं। फिर भाई मैं आ लिया था भाई, खाना खुना बना दिया था, चाय चू बना दी थी भाई। ये भाई ना पाणी का टेक्या था, 15 मिनट में पाणी होग्या था, 15 मिनट में पाणी होग्या था भाई। फिर मैं नहा धो के कति होग्या था, कति रेडी रेडी होग्या था भाई। फिर मैं आ लिया था भाई उल्टा वापस, मैं फिर रेडी होके फिर कांगा कूंगा, बाल बूल, तेल तूल लगा लुगू के। फिर मैं तेल तूल लगा लुगू के, फिर मैं ऊपर आ लिया था, ऊपर का वाला व्लॉग बना के रहा था यो आज का। वो देख लो भाई, व्यू अच्छा है। यो अच्छा व्यू हो भाई ऊपर का। भाई व्लॉग को भाई देखते रहियो, वीडियो को। हम भाई क्या, रोहतक में रहरे, आकर किराया पे एक रूम ले रखे मैंने। हर व्लॉग में भाई दिखाते रहवांगे भाई वीडियो को तमको। भाई कदी भाई, काल वीडियो गेरनी भूल गया था, एडिटिंग, थोड़ा काम हो जा भाई। लेट उठ्या था 5 बजे ही, लेट उठ्या भाई, भाई की खाना खुना बनाना पड़ा भाई, फिर कंपनी में काम हो जा भाई ज़्यादा। हाँ, ये वीडियो एडिटिंग नहीं कर पाया था भाई सुबह। फिर आने की थोड़ी बहुत एडिटिंग कर करके फिर व्लॉग बनाने लग गया भाई। फिर यूट्यूब पर गेरूँगा, वहाँ एडिटिंग तो हो ही गई, फिर वहाँ गेरूँगा अब। जब ये तक व्लॉग ने देखदे रहियो, जावां भाई नीचे, जो आपने देख लिया होगा। तो सूर्य ग्रहण है, जान लाग रहे हैं भाई नीचे। जो मीटर लाग रहा है भाई हमारा। नीचे आ गया भाई, मैं तो नीचे आ गया। ये कपड़े कपड़े सूख रहे थे भाई, भाभी ने कपड़े धोए थे ये। फिर भाई मैं आ गया था नीचे, रूम पर आ गया था, मैं ऊपर था, मैं आपको बताऊँ था नीचे का यो है भाई। ये सवेर की बची थी, वो चाय पी लिए भाई। ये चा चू बना के गया है, ये फिर तो बनानी पड़ेगी, सीली हो जावे भाई। गर्मी भी भाई ज़्यादा होने लागी भाई। यार थोड़ा बहुत वो खाया था, खाने की चीज़ ले रहा था वो। ये भाई तब व्लॉग में दिखावांगे भाई, ऑफिस पर दिखावांगे भाई व्लॉग। ठीक है, या माला रही भाई, या मेला में तै ल्याया था, या माला ही, ये कैलेंडर लिया था भाई, यो 2026 का कैलेंडर है यो। और बताओ भाई, तुम कैसे हो और आप सुनाओ, क्या क्या कर रहे हो? आप सभी बड़े अच्छे होंगे। आज भाई पा कति वो हो रहा है। भाई फिर मैं उठ लिया था भाई शाम को, शाम को उठ्या था भाई। फिर मैं उठ के भाई 5:30 होए थे, 5:30 को उठण पाया हूँ भाई, 5:30 को उठण पाया भाई। फिर जावांगे भाई ऑफिस पे, ऑफिस पे भाई। ये तो भाई मेरे पास तो भाई, भाई भी आ लिया ना, जगाया, जगाया भी कोनी, जा लिया, ऑफिस पर ही पावगा। देख उसका बैग भी धर्या है वो, और मेरे पीछे देख चला गया भाई वो। भाई सारा खाना खुना खा के चालूँगा भाई, रोटी, या रोटी बच री है, चाह है, इसे के गेली खानी पड़ेगी भाई मन्ने तो। भाई, ऑफिस पे जाके व्लॉग दिखावांगे भाई, टाइम ऑफिस पे, देखते रहियो भाई। सुबह सुबह तो भाई बना नहीं पाए भाई, सुबह सुबह भाई 4 मिनट की वीडियो बना नहीं पाए। जब भाई थोड़ा फोन से डर लग गया, 15 मिनट, फिर भाई फिर नींद आ गई। नहा धो के तैयार होया था, नहा के तैयार होया था भाई, फिर भाई नींद आने लगी भाई, ओड़े सो गया। फिर 5 बजे उठा, 5:30 बजे उठण पाया। ये तक मैं ऑफिस पे व्लॉग दिखाऊँ, व्लॉग को देखते रहियो। 4:30 से आते थे, देखा, हम लोग दो बार होते थे। क्या पीछे रहा है? ये मेरा एक तो घर से। दोनों में? 55 में घर में सुंदर बना हुआ था। उसमें तो नहीं है। दो। वो नून चल रहा होगा। छिट रहा है किसी में। हाँ, हाँ। मेरी गाल नहीं, सीधी गाल नहीं, ये तो बोल दिया मैंने। सीधी वाली है, नून वाला है। सीधी है। हाँ, तो नून वाला दोनों मकान है, सबका सुनाई दूंगा। दो मकान बना रखे हैं, 55 55 में हो गया, कलर कलर में देंगे। टाइम हो जाएंगे। उसमें बोले, नून वाला मकान नीचे कुछ नहीं देख। ना, देख के नहीं, लोन ना उठाया। अगर इसका कोई मर्डर मर्डर का वो है, केस का सिस्टम, पूरे जो वो है ना आधार कार्ड में, तो कितने मर्डर कर रहा है, कितना केस होता है इसका। क्रिमिनल हिस्ट्री है। बेल जाओ, इसलिए तो मतलब तू इतने क्राइम कर रहा है, इतना देख लेगा भाई, तू क्यों क्राइम कर रहा है? क्यों कर रहा है? आधार कार्ड वाले ने चेक करा, स्कैन भी होगा आधार कार्ड। चढ़ा दो भाई, और क्रिमिनल लाइन में तो उसका तस्करी है। उनका इसका ऑप्शन भी है भाई। और खिड़की में छोटा कैमरा लगा है, इसमें नहीं लगा है। अरे, कागज जेल चला गया, नहीं है? जो मेन गेट है, जो लगा है। उसी तरफ मुझे बात है कि लगा है। और वो कागज जेल का, बेटा, वहाँ पे देख लिया। गया था बाजार, बाजार में भाई सब्जी ले आया था, सब्जी ले रहा था भाई, और सब्जी लेने आए थे। व्लॉग को भाई देखते रहियो भाई, देखते। बढ़िया मीठे प्यारे। जा, फिर तो घणे फालतू में सड़ान बनाने की जरूरत भी ना है, चार पांच जने ले मैं बराबर। उससे आगे वो एक 200 गज का प्लाट और है सैनियां का, गीला वो लपेटा था, क्योंकि जब अपना काम में करना, जो संभाल था, वो लपेटा था। हाँ, तो वो तो लपेटा तो पहले आ जा। और काम करना था पहले। हाँ, हाँ। पहले आ जा, जब बाद में क्या होगा? पूरा भी है ना, तेरा गाड में माटी गिरवा दी ना, हाँ, वो प्लाट का, उस प्लाट का भेद है बिल्लू में। अरे वो बिल्लू में तो कोनी आ रहे। इस जमीन में। बिल्लू ने मैं ले दूंगा, बिल्लू की बात नहीं हुई थी। जो 12,000 रुपये गज का था, पर वो उनका तो जो 3 महीने आता है। हाँ, मैंने बताई थी उससे, सारी बात बताई थी मैंने। तो भाई, मैं घर में कहीं आ गई, वो ना अनिल ने कहा था कि माठो भी जाता है वो आदमी। हाँ, अनिल ने कहा, "बड्डे टाइम की बात कर, वो दे देंगे 8-9 महीने।" हमने वो भी वहाँ 11,000 हुआ पहला, तो बोला, कौन से हो? हमने वो भी दी भाई, 11,000, 12 बीच में। भाई बोलो, मैं तो 10-15 दिन तो बस सीधा मेरे काना में देना, कि रखिए, देना के देना। समझा नहीं। तो ये नींद उड़ रही है। हाँ, हाँ, ये वो टेंशन नहीं रहा है। जो या बहन की लौड़ी डेढ़ महीना ना सही ना, इस पूंजी का क्या, मेरा सीधा 60 लाख का काम पड़ा है। अरे, काम बहन की ना, 35 लाख। हाँ। यार, मैं ना ना बोल दूं भाई, तू तो मन्ने गलत समझे जा सारी। मैंने तेरे दिमाग कदे गलत बोलता हूँ? सुनो, यह बात पहले तुम बता, तू गलत मतलब समझे क्यूकर? अरे, तो मन्ने हल्का समझे। हाँ, या बात तो ठीक है। या बात, मैं